अरे यार, लेटरिन आई री खतरनाक, ने जाऊं हवेरा पेली ने। चलो, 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 अंधारू हुया तरे जाइला। या जगह मस्त नगे आई री, कोई मनक नगे नी आई रू। ने यां बई जाऊं ने फटाफट टट्टी जाई लूं। हाँ यार, नी तो लोग आई जागा, तो लफड़ो पड़ी जागा यार। ने मेरा कुड़ो भी है ना, हपड़ी भी लूंगा। बाल्टी है ना, हपड़ा हपड़ो करी ने फेर जाऊंगा घरे। एरे मेरे देखी लो, कोई है तो कोनी, आई तो कोई कोनी। आई भी कोई कोनी, कोई नगे नी आई रू। मस्त भैया रे, एकदम हल्को हल्को। यहाँ पे टट्टी जाना मना है, अब मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। कुणे, कुणे? मैं भूत हूँ और इस जगह की रक्षा मैं करता हूँ। यहाँ पे गंदगी नहीं करने देता हूँ। तूने गंदगी की, अब तुझे भी गंदगी के पास भेज दूंगा। अरे, अरे, नी, नी, गलती होईगी, अरे, गलती होईगी, मने छोड़ दो। इस जगह पे जो भी गलती करता है, उसको एक ही सजा मिलती है, वो है मौत। ये तो गया। अब बा ने टट्टी जावन गया होते देर वई गी, कई बात है, आया कोनी, कई पड़ी तो नी गया? कोई नगे भी नी आई रू, के कने पूछू, के मूं जाऊं देवा, होदवा ने क्या गया सा? ए नाना, ए नाना, ये बा नगे आई रे कई? हैं? नी नगे आई रे, फिर क्या गया ई? सोरा ने कहूं देखा, होदिन लावेगा, होतू ये तो, अबार तक उठी कोनी। ए सोरा, ए सोरा उठ रे, ए सोरा उठ। ए सोरा उठ, था पापा आया कोनी, अबार टट्टी जावन गया है, एक घंटो खान वई गयो, कद्दी रा गया, आया कोनी, उठ तो। अरे यार मम्मी यार, क्यों उठाया यार इतनी जल्दी? अभी तो क्या सुबह कहाँ होगी यार अभी? ए थार पापा टट्टी जावन गया, हवेरा आया कोनी, जंगल में गया, दे होदिन लावना ने तो। अरे यार मम्मी, तो घर में लेटरिन वणी तकी, अड़ी जानी चाहिए के? वे अड़ी कहाँ तक गया अभी जंगल में, खेत में जावा बते, हैं? ए बेटा, था पापा ने टट्टी नी आवे वणी में, अड़ी वाले जंगल में गया। तो आई जागा, नानू सोरू थोड़ी, आई जागा, खोवा थोड़ी, ओ आई जागा, क्या जावेगा वहाँ? ये तो अतू बड़ू गाम है। ए बेटा, कदे चक्कर अकर आई जावे, पड़ी जावे तो जा, जाया तो, देखिया तो एक दान जाइने। अरे यार मम्मी यार, पर हाल तो लेटरिन करनी मने ने मुंडू धोणो यार, चाय पीनी, मारा आंखा ही खोली ना, पर कहीं जाइन देखी ना कैसे दे, पर चाय उड़ा मुंडू धोई ना हूँ, फिर जाऊँ देखवा ने। अरे बेटा, वी कहिए के 4 बजे वेगी के टट्टी आई, मने टट्टी आई, वेगी पेट में दुखी हो, के 4 बजे जाऊँ, तो जाया था, पर कहिए 2 घंटा वेग्या, अबे के 6 बजी गी तो उठाड़ो थने। वाह, चलो, चाय बनाओ, मैं आई रो, मुंडो मुंडो धोई ने जाऊँ। हाँ, जाई रो, मुंडो मुंडो धोई ने। ए, री मारे, यो बारी आयु रे काम। टट्टी कल जोर से आई री मने, लिखी जाएगा और। और हवेरा हवेरा क्या घूमी रखा रे? अरे कौन रे, हवेरा में नी, अरे मारे पिताजी आया था सुबह, जंगल आवा था, क्या आया था यार, मैं तरावड़ी उधर हो क्या, लादे जा तो नगे आई जा यार, तरा नगे आया था कहीं? कोनी यार, पर मैं तो यहाँ घंटो खान वई गयो मने, कोई नी आयु, पर आपड़ा दुकान लिख रही हूँ, तो मैं कपड़ा तड़के दे रखे मैं। क्या क्या वेगा यार? देख, राते तो अतरी मु अतरा दूर तक कोई आवे नी है। वैसे के हेरे मेरे होत के क्या वे तो? वणे कुड़ा कने गयो तो कई? कसा? वणे भूतिया कुड़ा कने, लोग कह रहा था के भूतिया कुड़ो है, देखा। अरे, भूतिया कुड़ा हत्यारी कुड़ी है वा। हाँ, वहाँ कहिए के नगे आता रे, भूत प्रेत वगैरह नगे आता रे लोका ने। एक बार वहाँ जाया, जाया के देखी ने। वहाँ जाऊँ देखा मूं। देख, अबार थने तो कई लादे नी गा, अबार मूं वेती जायो। कोई बस्सो नगे ना आयो। ये काम कर ते, तू राते जाया, देखा ते, राते नगे आई जा, आई जा। यो जे यार भूतिया कुड़ो तो, हेरे मेरे तो नगे नी आई रहा यार। ओ थारी की तो, ओ थारी की तो, या तो मारी बाटल है यार। हाँ, पिताजी ले जाता है लेटरिन करवा ने यार। वे नी, वे न्याज आया था यार, बाटल न्याज रही है। तू भी टट्टी जाने आया है, तुझे भी उंदा लटका दूंगा। देख, तेरे बाप को ऐसे उंदा लटकाया मैंने। अरे कोनी कोनी, मु तो टट्टी जावा नी आयो, मु तो होदवान आयो। पिताजी काल रा गया आया था, यही तो भूल गयो। होदवान आयो, मु तो होदवान। जो जो खुले में टट्टी जाएगा, उसको मैं पकड़ के उंदा लटका दूंगा। ये भूतिया कुआ है, ये पूरा एरिया मेरा है। क्लीम क्लीम चामुंडा विच्चे। अब मैं इस कुएं में इसकी बलि दूंगा। अरे भूत अंकल, भूत अंकल, अड़ार बलि मत दो। आप जो कहोगे वो करूंगा मूं, भूत अंकल, अड़ार बलि मत दो, छोड़ दो अड़ाने। बोल, तेरी आखिरी इच्छा। बोल, फटाफट बोल, मेरे पास टाइम नहीं है। अभी तेरी गर्दन एक झटके में अलग कर दूंगा। अरे साहब, अरे भूत जी, भूत जी, मने मत मारो। मु आप जो कहोगे बात मानूंगा। भूत जी, मत मारो मने, हुदो कर दो। तो फिर बता कि रोज खुले में टट्टी नहीं जाएगा, घर पे बनी लेटरिन में ही करेगा टट्टी। बोल, गंदगी नहीं फैलाएगा यहाँ पे। अरे आज रे बाद मूं कदी नी निकलूंगा, कदी टट्टी जावा नी निकलूंगा बाहर ने, कटे गंदगी नी करूंगा। जा, छोड़ दिया, दे दिया तेरे को जीवन दान। कहियो और जानी, अरे वेगे उठी उठी जानी अबे, घर में लेटरिन बणी तकी ने वहां नी जाओ ने, अंदर अंदर वहां टेकड़ा टेकड़ी खाई जान कई वे, अबार यो पकड़ लीधो, हैं? अबे, अबे जाऊं, अबे कदी नी जाऊं, चलो, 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 अबे जाऊं, आखो दन आखी रात लटके रखियो मने। चलो, अबे मत निकल जाओ।